Rillenglas un Fraulö Logik. Se steiht an Pott un probeiert de Sopp. Junge di, seggt se, dat giff en Söppken, do hett Gustav Spaß an, wenn he de echter siene Kosen lieppelt. En is awwer ok en Rüük. Frisk Rindfleisch von de hauge Rippe, gielen Borre un Petersilienwurdel, alles ut usen Gorden. Ja, nee, alls wat recht is, den Gorden hett Gustav up Schick. Se höllt ne witte Dieke ut en Schöpp un leggt se up en Disk. De Rouladen mössen woll gut sehn, dücht mi. Rouladen mag he am leivsten von alls. Giele Salatbeunkes hört debei. Lecker, mit en Säpelken dran un lück Pieper un Solt un Schmand. Säuten Schmand mott dran. So mag Gustav dat. Ja nu, lot em, he sall wenigstens mierken, dat ik mi fröget hewwe över den blauen Pullover. Brengt mi einfach en niggen blauen Pullover mit, bloß so för Pläseer, seggt he. Mott em woll gut gefallen hebben, un et is ja ok wirklich en schön Pulloverken, dovon af. Mittlerweile hett se den Disk decket, de Erdappels upsett, den Säpelken schält, Solt un Pieper un Schmand trechtesett, do geiht se in de Vörratskammer un höllt en blitzblank rund Inmakglas ut dat Regal. Dreiht et rund in de Hand un bekickt et von allen Seiden, of et ok gut is. Jau, de Deckel sitt so fast es Mönster. En Beld von Schönheit, seggt se. So'n Glas mit giele Baunen. Sitt awwer ok so propper un frisk drin. In dat Glas kann richtig Spaß dran hebben. Ja, Beunkes ut en Glas, dat kann apatt ok gefährlik sehn, wenn man nich vörsichtig uppässt. Se hett dat Glas up en Schaut nummen un treckt sachte an dat Strüppken. Mott woll en överjörig Glas sehn, de Gummiring is müe. Un de To, de, afrieten. Se springt up. Dat hett mi jüst noch fehlt. Do kriggt se ok schon dat Schrappmesken ut de Trecke un prukelt mit de Spitz von dat Mess tüsken Glas un Deckel. Een Stücksken no't annere springet af. Et süht us, as wenn de schmächterige Moos rundüm dat Rändken von Pannkauken afriet. Nee. Verflixt nochmal awwer ok. Zack. De Spitze von dat Schälmesken flüggt dör de Küke. Se versöcht et mit de Fingernägel. De Gummiring lött sik nich packen. Mehr es lüttke Krümmelkes kriggt se der nich von af. Un wüterig es en Himmelken sett se dat Glas up de Anrichte, wisket sik de Hänne an Vördaak af, strickt sik Schweit un Hoorstronk ut Gesicht un löpp in't Schöttken. Do liggt dat Wirkteug up de Hüwwelbank. Se kick un kick in de Wirkteugkiste, in 't Nägelkäsken, nix. Heste Wörde? Nix. Dat Schlür von Mannsmensk, söchst un söchst di daut un findst nix, nich es en Schraubendreger findt man in düt Hoos. So wat awwer auk. Nee, nee, wat en Klüngelkopp von Kerl, düsen Mann. En richtigen Klüngelkopp. Hett doch nix anners in Kopp es Fisematenten. Vertwiefeln soll man bi so'n Kerl von Mann. Wo krieg ik nu dat blödsinnige Glas mit de verdammten gielen Bäunkes los? Dat is doch nich to begreipen, nich es en Schraubentrecker in Hoos. Se söcht un söcht un wöhlt herüm, vör lauter Eiver süht se gar nich, dat de Schraubentrecker vör ehr liggt. Wenn der nu wenigstens ne Kneiptange to finnen wör. Nix es Klüngelkram. Mei, nee, dat ik mi överhaupt mit so'n Mannsmensk herümschlaan mott. Kien Schraubentrecker, kiene Kneiptange, kien Beidel. Nix kass finnen in düsen Bau. Nix nich. Pah, Pulöverken. Wat sall ik mit so'n hellblau Pulöverken, wenn ik nich es ne Kneiptange finnen kann? Lot he sik doch den dämligen Pullover an den Haut stieken. Von mei ut, lot he doch sein, dat he ferrig werd, de schlürige Kerl. De Trönen staht ehr in de Augen vör lauter Vernein. Se wöhlt in de Trecke von de ollen Kommode herüm, schmiet Nägel, Schrauben un Blicklappen överenein, dat et men so rappelt. Un se schennt in eine Tour wieder. Kien Schraubentrecker, kien Beidel, kiene Kneiptange, nix, nix, nix es Niägel un Schrauben un Draht. Man soll em den Kram üm de Orden timmern un de gielen Baunen debei. Lot em doch sein, dat he sien Baunensalat ferrig kriggt. Is mi doch en Daun. So'n Kerl is doch gar nich wert, dat me em Baunensalat mecket. Se hett de Schöttkesdür in de Hand, do süht se en Hammer liggen. Den Hammer. Hier demet. In Groselmentken schla ik dat verflixte Baunenglas, in Groselmentken, segg ik di. Un se gripp den Hammer es en Hauk, de sik op en Trieshöhnken stött. Rums. De Stiel is lock. De Hammer flügg in en Hock. Se schmiet den Stiel echter hie. Fleit ju doch alle wat. Nix mehr dau ik. Gar nix, es recht nich för de Mannslü. Ik sin doch nich weis, sin ik nich, dat ik mi för so'n Mannslü no en Bein otrete? Nee, ik nich. Se staffkert dör de Gortenporte op d'Hoos tau, kiekt nich no rechts un nich no links un schafutkert üm sik tau. Mannslü, wiese Matenten maken, dat künnt se, Düsenjögers bauen un Reketen sausen loten, dat künnt se, schmeuken un Beier saupen künnt se. Aver en anstännig Immerglas maken, dat de Deckel dor auk weer von afgeiht, dat künnt se nich, de Mannslü. Se schnüff för Vernien un stüff es en Unwier in de Kükendür herin. Nix mierkt se von den leckern Rüük von Supp un Rouladen. Se posaunt lauthals in ehr Taskendauk un hett en rauden Kopp, so es en Schroothoorn. Man könn an en haugen Blautdruck denken oder sogar an en Hiertschlag. Pfui, segget et do sachte. Un harrer geiht et un schrill: Pfi! Nee, dat deit se nich. Dat deit de Fleitkiddel, de so kurz jämmerlich quiekt. Se stürt drup tau, ritt em de Fleitpiep ut de Schnoot. Un sü, de Druck lött no. Bi den Kiddel un auk bi ehr. Water, heit kuokend Water. Se aamt erlöst up, gripp sik den Stielpott von de Wand, gütt en Lück Water drin, sett dat Rillenglas up en Kopp drin un dann mer nix up't Füer domit. Se gnöchelt för sik hen. Ja, wir werden ihm schon kriegen. Wachte man, du Aas, ik sall di woll den Deckel afreten, dat segg ik di. Kuok du eerst men, dann krieg ik di. Jawoll, sühste, de Bleiskes steekt a hauge. Dann kann't nich mehr lange doern. Werd auk höchste Tied, anners hett Gustav gleeks dat Ieten nich mündkesmaat up'n Disk stahn. Wat he woll vör Augen mäk, wenn he mi in mienen hellen blauen Pullover süht. Hellblau passt so gutt to gele Bäunkes. Dat Water in den Stielpott wüppkert un hüppkert es dull, un in dat Glas mit de schöne gele Bäunkes perlt hauge runne Bleiskes up. Immer mehr, immer mehr. Resselfeiert schnappt se do dat Drögeldauk von'n Haken, peckt dat Glas bi't Achterfädel un sett up dat natte Schütteldauk. Wenn ik nu man bloß ne Schere finnen könn. Ligg alltieds he in de Trecke, heff ik doch jüst noch in de Hand hatt. Ah wat, Schrappmesken mott auk daun. Un se peckt mit dat kaputte Schrappmesken unner den Dickel, ganz vörsichtig, anners breckt dat leste End von't Mess auk noch af. Un wahrhaftig, pfuh, segget et, ganz sachte, einfach pfuh. Dat Glas is los. Se lacht üwwer et ganze Gesicht. Sühste woll, Gustav? Alls mit de Ruh, segg ik. Ja, Junge, ji Mannslü, ji willt alls mit Gewalt maken. Üwwer jeden kleinen Schitt reegt ji ju up. Apatt, so geiht dat nich. So geiht dat nich, Gustav. Köppken hört debi, Gustav. Köppken, is doch logisch.